Ika atin pi sir. Ban ban ini. Kilom sel ve. Kilom. Sir, usah langsung front lagi. Hey. Muna hi 5 IRB te in kimuto ni di khat kingon akinei in, hichi kingon dan chu hajul milala konin themkhat ga hilchina ga ngai u te. Jingkah pha tahi baro hi di tam, baro lhing na di minute 5 bou wa tan tuni a tin, 5 IRB, gala kona, date 3 a kona phailang in kidalha chu. Duty jat jat na deploy e kibol di chun, khat ve jong kihou khalo, kimu khalo ahi. Tia khin khu khin man jo hin, lamkai ho hung kihou khom in khat vei vei kisu khom hen lang, an ne khom na tin hen lang, maicham ho ga sim khom hen lang, tin hahsat gen kiu ga share khom hen. Tia hi, tabang kin gung hin, tunia hin, laya phaina kona hung jam do, hung pot do khompi, Sir Amang Haokip commandant hin, Sir Misao adjutant, assistant executive commandant hin, tin le Sir Tutua, assistant commandant eipupi va Sir Kamkhao hin. Tin le masanga 5 IRB strength na hi Sir Tongminthang, gamnom, OC gamnom Sapormeina jong hung in, tin le loi le pai police department a 5 IRB kona police department a na jui ta mo hung kikou vin, kipa ta hung vin. Kipa um le jong chung che va kipa thu kisem, tin le tunia kin a kibol lona pen ta chu le, kum khat val jen pi hi, Kangpokpi SP a hin join na kibol ni khat cha kihou thei lo hin ti. A kin a kithai met mu jeng tan hi a le. Khat ve hi ga to khom tin, gen thei na hi jong le, kipa na na ga sei khom tin, phat ga ni khom tin, tin le, an ne khom na khat ga ni te ti. Lungtup i ho. Tahsa kikhen jong na ve la kisu khom na. Lungthim a jong ga kisu khom, tahsa jong ga kisu khom na hi. Mang ti ti a hi. Sin ngai to he. Organizing committee chunga kipana sei jou lou kan thong e. Pa mena pu. Hichan chu hitante. O lola program hi achaina kei kei ni na ve pi di he. O, kipa uve. Amun Damdeitar ground. Spainin, hiti bang pha roi pi va. Achung nung Pathen thangvah uvin. Tuni hi, the first ever get together 5 IRB, eimi kiloikhom Kangpokpi district hi. Nisim, 24, time 11:30 kiti hin. Hivangin, themkhat, hui lang lang boina. Ni jimin, hung gei loi, ipi loi, ipi ngau, hung to leo, to ahi. Themkhat hung gei jep min. Tuni kimanchahna diu, keiman hung sim dange. Vaihom to, keima Tinlenlal Benjamin khin, ipatna tao, Pa Kamthang, aban le, Limna Thusei, Milun Lalboi. Chuteng le, loi le gol, amolin sa ho, geldohna phat, Chuchu keiman hin la pai ing katin. Chuteng le kin kiman lona jeh Pa Paominthang aman hin seipeh untin. Ngailut thilpeh na phat hi Pa Lalboi Hangsing le Pa Hemlal amanin hin lahpeh pai untin. Houlimna phat tuni special invitees a kou ho amasapen a dingin Sir Amang MPS, former CO 5 IRB, Sir Lalminlen Misao, chuteng le aban teng le Sir S L Kamkhao MPS, chuteng le ali chanai Sir T Khongsai Inspector. Chuteng chule special number Kamgou ho, aman la ngeitah khat in oilhah peh untin. Chuteng le houlimna phat, houlimna phat hi koi tabang. Akigou gou, houlim nom nom. Chuteng le kikhenna tao hi Pa Thanggin Vaiphei in neipeh untin. Chuteng le chi forsi pa di chi kichai chai le, entertainment la, cum sports cha chi, Pa Paominthang in hin lamkai pai diu ahi. Chuteng le tuni program a themkhat akikhelna slight change umin. Cha chu chu le houlimna ho special invitees ho kikah ahi. Lasahna khat Sir Lalminlen Misao ama jou jou hile Pa Hemlal in aman la khat ihin sah peh untin. Chuteng le achaina a kikhenna tao ahi, Kamginlal kiti chu ama hung thei talou jeh in Pa Thanggin Vaiphei in aman ihin neipeh diu ahi. Chuti dungjui chun tuin ipi ipi hile ikipatna diuvin Pa Kamthang aman taona ihin neipeh leu Pa Mute. Taona mang jeng ute. Kakipah uve Pakai, lungsetna neichan nau kidang in. Achesa Pakai kum khat le athum lhali masangin gal la tol, hesoh genthei na jat chom chom kana to nau, ka Pathen, ana um hen lang. Lungdong na khoisa kana um nau ding un, hiche a kona nangma Lhagao Theng Pathen in nachate ka genthei peh nau le na koma ka tao nau, gimdang tui bang neisan peh u lolhinna. Tuni a hi 5 IRB na mite, tuni a hi Pakai, ka gam mun uva, ka hung lhun uva, tuni a hi na phatna neichan nau ho jeh a, ka Pathen, ni khut pha, phat pha neipeh u hin mangcha tuni a hi hung kisukhom a na phatna ka sim thei jeh in koma kipa thu sei uvin tin, Nazareth Jesu min kathangvah e. Pakai, lungset them Pathen chun phat chomcha hi tahsa lhagao a hung kimangcha ding kahiuvin, Lhagao Theng Pathen in neima puiju va, ka phat ho hi Pakai, leiset tahsa nu hin maimai hilou a nangma Lhagao Theng Pathen dinpi neichan uva, galjona neipeh uva nangma loupina chang dingin katin, na panpina ngai a, Nazareth Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Aman, chepai utin lemna thusei, Pa Lalboi. Aman, hung neipeh untin. Hello. Pa mi masa penpen in, hitabang phat pha, phat hoi, mang tija eipeu. Phat chungnung Pathen ithangvah uvin. Tuni in, ja um tah, ka ngailut tah u. Salamang, former CO 5 IRB hin, Sir L Misao MPS, former AC Adjutant 5 IRB, Sir SL Kamkhao MPS, AC 5 IRB, Sir T Khongsai Inspector, Gamdong Sub Coordinator. Nangho jouse, masa penpen in ka ngailut nau, le ka ja nau, vetsahna in, ka khut jet lang cheh hin dong min tin ka ja nau salam hin bol ding kate. Ani channa in Sahla thanga, Saikul ahin, Leimakhong ahin, Kangpokpi, Teshwar kichi chi jong le, ahung jong umin. Hiche ho jouse, gol daikai jong le, ngailutna jal a, ikiloikhom nau, ikilungset nau, ikilungkhat nau vetsahna a, nangho jouse jong hilai mun a nahung kalson jeh in loi le gol, u le nao, sopi jouse chunga kipa thu kahin seijin. Tuni in, ilah uva hung lha, ka golpa u Isaac ahin, ka golpa u Paolelal ahin, aman Gamdong Sub Coordinator SI, ASI hita jong le. Phat chom khat in, ngailutna nei tan hiti chun 5 IRB a na kana tong khom un. Hijeh chun amani jong ngailutna neitah a hung lhatpi jeh uvin amani chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule, hilai a Sir T Khongsai Inspector, ama hi atamjo nahet maithei, nahet lou maithei u ahi. Tuin eiho officer lentah ahitan. Hijongle, phat chomkhat in Direct Havildar a 2007 chun, seven hitam khat chun eiho 5 IRB a ana tong khom in. Hijeh chun aman jong Salpan chu ana hai maithei ahi, ahivang a chu ngailutna neitah a eiho 5 IRB mi khat, mi lui khat ahi hetna a chu ama chu hung kikou ahin. Hijeh chun ama ngailut tah a hung pi jeh uva tumbeh a kipa thu kahin sei ahi. Chule, tunin Salmang hin, Sir Misao hin, Sir SL hin, amaho jouse kamu jong katha anom chom chom in, Meitei ten gal in bol khum uvin, kum khat le lha li, kum khat le lha nga ho tobang ahitan. Hichea igam uva, igam theng uva ihung lut tauvin tunin. Masanga chu Meitei te gam a ium u ahin, tunia hilai a eiho officer cheng toh, in le lou kah henlang, hal hao henlang hijongle, tuni Pathen in ilungset uva, eiho jouse, iji icha, officer ho, ahilouleh eiho loi le gol, eiho jouse, hilai muna Pathen in igam tipkihna mun u, igam tahtah u, damsel a in puilhung uva, athi amang umlouva, hitobang program inei thei ho jal in jong avel in Pathen ithangvah uve. Ahi chu, tuni thina manna um a, ahilouleh ilah uva jao theilou chu iloi gol tampi umtan. Injui teng le condolence song chu inei diu hintin, hijongle tunia loi le gol hon jong isuhmil lou diu khat chu, hilai imasanga toh i officer ho jouse hi, amaho hung koi chom ahipon, eiho 5 IRB abonchakei a, ana hi sohkei, ana lamkai sohkei ho ahin. Ingailu sohkei diu, ija sohkei diu, ikingailu sohkei diu, item nom un. Chujongle hilanga Salte ho jousen jong, tuni keu hilouvin, tunia hin nangho, officer nahi man uva kakou ahipon. Kangailut mong mong nahiuve. Hichu tahsa le lhagao a kangailut nahiuve. Hichun nanghon jong, nanaote ho, nachate ho, nasopi keiho hi, kagenthei kahahsat nauva, nangho jao louvin phalou kahiuve. Nanghon jong inam sunga dingin, 5 IRB sunga dingin, pan thei chan le, natoh thei chan, nangailut chan u, nahin kithopi thei kit diuvin, keiho mipi thalheng in temna le taona kahin nei kit in. Ipi le ikiloikhomnau Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, hiche sanga hoijo program jong Pathen in phatpha eipeh un tin boldoh kit un tin, tunia hiche program neocha hijongle, program hin gonga, Havildar Lalboi hin, Havildar Doungel, Mijol Doungel hin, amani le, Bro Hem toh keiho hin kigong khom a, ni ni thum kahung tou khom uva, hitobang hi ibol theina diuva hi hung kigong ahin. Hijongle hitobang hin gongdoh lamkai ho chunga kipa thu isei kit uve. Pathen in ikiloikhomnau, ikingailutnau, sopi u le nao khat ihinau, Pathen in ikilungkhom, ikiloikhomnau, ikingailutnau, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, seikhel kingaidam utin, seikha Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Vantil a pha jeng utin, tua chu supplement khat in bol inge. Laiya imasang uva ding uva, iloipau, iupau hi, ama jong hi, ex 5 IRB hin. Lenkhu thusei, IPS Lenkhu thusei hila. 5 IRB phutdoh ho lah a chu ama jong jao uve. Kan sei hai. Ngaidam, ngaidam. Chuchu vantil a kinu tin tuin. Kin kiman lona jeh, Pa Paominthang in, in lap lap. Amasapen in, tuni tumasang a dinga, ina gonu, ina ngaito, tuni chu. Kal dei chun, gol a dai, kai dei chun, lunghem a um dei chun. Kung sagi a pat a ka ngai tan kei chu. A thip bol nom pon gol in. Kung ko makhai vel, so vel a hung thip ma chu. Ka hung thip na kei chu. Lima. Kan kinai tua kong sin. Ai pi de tunia dinga Malamang bong ni ni chang. Malamang. Sol ni sao. Worship to ni. Sila sar kong sai. La dinga lom tu le tua yo, eimi loikhom la, ei nei sun sun. Amaho jana kahin ti masan. Tuni khu hitabang imu hi. Ithem khat igel a le, Golnop Entertainment langa hung kisei dei tho. Ahinla. Hung kigon dona pen hi ham taina lum ta, lungsi lum ta, lung alum ta khat thil ahi. Ajeh chu, 5th IRB a hi, keiho sanga direct ho, ana masa ja ahi. Keiho 2011 a kahung bul uva pat hin, hung ding khom uvin. Gentheina hi hen, nopsahna hi hen lang, ahilou le kingolsahna hi jong le, lungsetna chu hung kimang tho ahi ta. Tuni kho a hung lou cheng ahin, chule tutua ajao cheng ho ahin. Chule, hilanga, kei toh batch ka lut khompi, kin ahung in, atin jong ahung in. Hitia chu hung kimangcha ahi. Ahile, hitabanga hinkho in man uva, battalion a hinkho in man khom pau chu, thil chom khat ahung lou kit ta. Hinkho kum masa chun, thil hinkho ahin lai e. Hitabang khat kho lou helou a gal a tu la hung pa ahi. Tuni hi ibola tabang kin kimang ham ti pa kahin seidoh na thei dinga ka pa review kabol nom khat chu. Seithei in kisei le, eiho hi koi tabang khat chu, ipi ham, khutna nunga um loi kium chu sepai a. Hitabang ho chu atamjo chun gal a tu le, atoh phat tapou, ahet phat tapou. Ahinla, active dom tah a post a um kahepoi, kei jong chu battalion a, CSM khat kahi chun. Asa kakile thou hin. Akhona lou lou ni hi thilsoh ni hi kakile man tapou. Kajao da. Ana sajiva kahepoi, hoilai lai post a um. Anjua kasei banga, khutna um loi, eina um loi ho chu, sohcha kiti mai hen lang le, sep doh uva ina chu aum pet, atoh kha kiti hen. Ana, ani kola date chu jam tu pat hi, date 4, 5 ti lung gei hin, aboi che, aboi che hin ta. Koi tabang khat chu, ama private gari kahepoi. Loi le pai a hi jong le, kathi le kathi chang sam tapoi ta. Ipi ham. Hitia chu tum jing a kati na. A in jon jing kium chu. Iho la ana. Ichopi chu Lamka tui ka ani man khau han lang ani kai lhau achai ding ti. Ahinla vang phatah chun amaho ana gal kai ding. Suhna ding het talou, la suhpai a, hitia chu ama kal pou a thai jing, jingkah matah a thai a, thai lut jong aum. Chiang Mai tunga min akham a, ahivanga chu ama jong, tham, aphai teitei jeh a chu sohcha ti jong aum in thu kina. Ahile sajiva ho hi, post a themkhat ho hi, a-oh dan nalai in. Date chu 6, 7 lang hung thim ta. Kei hi kachang seh tabang battalion headquarter a hin, eikhum den tauve. Ka umpi chu themchat gasei leng, Jacob teni ucha, Jacob gari tolpa chu ahi. Chule hilanga Tuitha pang ji, Kengkal, sorry, Tuitha pang pa lutna, Paite ham. Ama toh ahi. Ahile thil hi hui nom dan hi adih thei mong mong tapon. Kakom kavel a mi kithat that jeng tan. Keiho le keiho kah jong in kimu somna hi aum jep jep tan. Akium vang chun, TSO pa kithole, ha, iti niam khat eidei dei a, phu du ding tama kikoi a, hung kom doh ta chu. Ahinla, kei hi kalung chu agim tho tan. Amaho in si le kakom a hung tou vin, iti dam ti chu, na. Ahung sei ji uvin. Eimi khat in i-oh chu. Ahile, keiho jong ka private a line, sepai gam tin line kala uvin, ahithei mong mong tapon i pui doh ding. Jua kasei banga chu, post a um ho koi koi ho banga chu, by any means a gari khat na chu, chang khat na hai jeng ding kiti le, chuchu certain lou ahi. Akibol tou mo le thi ding tina chu. Akibol tou le hin ding, akibol tou mo le ilou thei amin, eiho chu kakipilu nai tha ding tina. Hitabang chu hita. Tuna atam lou a jao se hi, 5th IRB a active dom tabang ngan sina kamu khat ahi. Jila kahepoi post mun tina na order soh kei ding. Hilang chu group ahi nalai in, thalima toh nam khom kit u ahi. Item khat a sua le, iti ti mo thi ham na. Mi themkhat u kithi ta han ti da chu. Pai mong mong doi theng kona. Hitabang chu hi, chu chu kei chun chin ahin, langa ga kisei kit le, sajiva jela ho in phone, SAC sem khat kahi na, imacha kabol thei lou vang, in hupiu le, lungmong u hi theng kona mo. Hiti chun, order bol vin cha chu amang tuna thang amang la amang chu, in ha phone loi khat hi, amang order ta. Amaho jong chu phatseh a kabulu jing u, thal chom ding kibu jing te khat hi. Thal chom in a kachom a le, eimi ho, iti jong le, alhen diu, atoh kha kit diu. Kei kakibu hing da, kei chung kakisei da, mi kaboi chang ta. Ale, kakisei sa le, sa pa jong chu, sa chu ona, yo si ona la, yo chu na mang khom. Ai, na te ka kiban lu kho kit. Amang boi dan ding katahsan in, hitabang chun hin, boi hin mang ni. Hichi chu, apet ta gal a tu alap dan ho chu. Tuna i gasei nom u chu, i choi o si chu i hin galkai uva, i jo a Lalboi, lemna thusei pan asei nom uva chu. Gal jeh a hi on duty kahepoi, Lamka tui tah a, gal a kon lap jeh a, seimo lou a thi mang i um lou chu. Hiche pa hi thupi tah le loupi tah hi gel a. Hitabang kipana khat hi. Gari ho dia su hi jong le. Damna bina isu chat pau ti pa ja chu tuni ki hi ki bong hi. Ilop nau jong hi ti chu ga sei doh nom. Ahile ya date 9 ham 10, 10 ni jo hi le kilom. Chunia hin, Salama hi ka phone kit tante. Ama hi a gari ho te, ga kisei sa um bom behseh tilo, sport ho te hin kithan thim te le kilo. Tunia vang hi kasei na, tunin to in kasei le sa, gari min solpi a, tunin hung puidoh sah lou a le, thina manna kanei a le, nang jong sei da. Na hinkho nom pon ti ho ko ho, sa set manna kanei sei na. Atah pa upai umlou chu, pa ka na o dan chu. Bihil jeng jeng ka pha thei talou, khai nyang ba kicho thei talou ke. Na. Ahile loi le pai na jong chu chi, poli ni bol ni round round, mo chi chi nom talou chu. E chu, mi tha hoi lou e tai. Hitabang khat na chom khat na chu. Ahile, ama squad commander pa, iho ga lama ma, Lawrence chu, pa kiho. Ama ko squad ma isu pivot ki ta chu. Squad ma isu pivot pa hi, squad ma lai te le, ni le pu, ka ti ki ta chu ka mi. Squad ma facility pa ilo dan boi dan chu na. Sei sei pa ya. Dale na aja sa un du du ka ti. Lai ta chu ka ti nil dan ki lo. Ti ti chu. Aja sa ti chu. Hitabang khat chu hi, hi chu kei chanchin kahin sei nan gel hi uvin lang. Tampi jong hita chu boi hi. Iti ti kidoh doh, iti ti nin pot doh ham ti jong hi pha jong ta poi. Tuni kon isei le anom in, in le lou a iji cha, khosung min a thi mang ding a ini paisa hi. Hi chu ibon skei ma hitabang itu boi hi chun, hi chu Meitei ga hi isu boi hi, tuni kua hi. Koimacha, genthei na jat chom chom iho lai jong, aina lou kihal dim tan. Leo pina sina game village a um thei si jong, hita ka chavai gam hita. Remkhulu na hin, Lulun in ni di chu ama private a kichu hita, na kisa jo a. Kihal chai dia ta, free a kisa ta, kam na. Ahi, hin khui cham lou pau na. Hitabang ka ini pau ja tunia, hitabang pin hi, hung ti gel a i go hi. Halau tin nom sau tin. Ai la thei chan mang u hitin, ahin la, iman lou na pin u chu. Koimacha mu lim lou a ga na tu chu a, hitabang kimuto a, officer hung damna lai a um pa chu. Tuni khu hi kipa phong sei u tin, kimel mu u tin, chini kua pa na kimuto lou, ki um hita chu. Tabang a ja chu. Kin go lou na chu kahin sei, kin tin kasei sau ja. Kasei sau na a, sau ja. Officer ho hin, loi le pai hon ngaidam in lang. Yau khat chu detail lou ma kasei lou. Agil na chu ga tham ta na. Ahin pho he. Se, se ba ki ngai da mu ki pe. Aban chi la pa jeng u tin. Aban a hi loi le gol, u mo lim chau gel doh na phat kitin. Anglal Haokip, Thongsei Haokip, Ong Milen Touthang, chuting le Pakai Hen hin. Mo li in, ka la chu i dan ho na mo gel doh nan. Bon chauvin ting su keu tin, minute khat thip chan in ting tin. Kipa me bon chauvin to tin. Program hi aban chi pa jeng u tin. Tua hi ngailut thilpeh na phat. A Lalboi le Pa Henlam amani hung kibu anin tin. Pi phat be tin. Tunia kin le dong nei thei nau jia ji hi, ai le, wa, yes, malanga hung to pi ho, hung wa ta pi ti su. Ai jin, ilpi. Ngailut et sa anak ilpi ni jin. Pan pan ni. Kilom sel ve. Okay. Ban chi la pa jeng u tin. Thilpi phat kichai le. Olim la phat, special invited officer, amasa pen in Sir Amang, MPS, former CO 5 IRB, aman Olim la phat, in la pin, ya kipa mo te. Oi, nei jan lo. Chai kisu khom thei ji. Program nan bol le ka gel le Bible verse khat ka lunga kilang in. Ka sim ka tin, Psalm 133:1. How good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like a precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on Aaron's beard, down the collar of his robe. Ucha khat le khat kitona, unity a i um khom u le hin. Wa Aaron, ama khom u la, khom man tam ta, kai la ta bang e ti chu. Pi dan chu ka ti chang e na. Yo chu, i background chom chom hi mai thei, nung kon nau chom chom hi mai thei. Phung a chom chom hi mai thei, ahi vang a chu. Christian hina jal a, ba le sepai hina jal a, battalion hi khat ni jal a. Chai ke iksu khom thei vai, tai to khom thei vai. Hi man a man tam hi. Adi dia, gal jo a hi. Lungsiat che ngai u, ikito jing ngai u. Wa tun Paominthang sei ta na ma, side story chu. Kiang chang khat ga sei le. Gal masang a hi, battalion chu na ma no bita chu. Dia dia chu theng gu ching la chu. Na tam jo wang chu battalion um mai thei, um lo um mai thei. Football tournament a kibol, bipi kibol. Function ja ja kibol, na ma no bita chu. Ahi vang a chu. Theng gu ching chu lam gat asa diu ji a chu, kichon ta ben ti. Battalion ordinary tu jong api lou, ahi vang chu ei no no jeng o, kichon ta vin ta, ei kino no jeng. CM pan DG pa sei, DG pan IG pa sei, IG pan kei direct phone an bol ji. Nom na di kihol vin, ho po. Ordinary tu chu pi lou, ahi vang chu mi chu no no jeng, kile ho. Ai le le lam phel dunga kive le le, dog squad ho po, le le home guard a po kiche ji, in ong um am ta ko kive ji. Mi koma kidong le le kit ji, upai um lou mo mo. Chon le sa bang le Moreh che ta vin ti kit ji. Moreh po ka ka che u, ka ka vet ji u. To ADC office ho bang chu. Hi va chu chalai chalai mi, ADC office um commando ho. Battalion khat cha chu um ding chu, kidoi lou hi chu. Amun lou, um lou hi chu. Ho nom hi ama. Achu keiho le le le, ipi pi ham khat ta keiho le le va circulation. Ya Assam Rifle of report ni he ti pi ho ti ya chu. Lai ta Chingarel. Chingarel achu. Achu kichon mi ti, achu kichon. Achu ima chang infrastructure um be se lou, achu meu se sa ngai kit bele kong. Achu bele kong ki sakit. Chiding achu sum thum a PSQ a ki thai thai yeng, ki tau tau yeng. Last achu lak gu hon a jai lak ei lak hon pot man tan cha chu. Ka long chu sa chai le bang kilom ta hin tin. A chu bele chu khat le ni ham chu ka sa o hin. Ina chun che masang je wa chu gal dung kipat dan chu. Kei ong date 3 ni a hi. Taraf ka che kang kile le. Chu boi pan ta chu cha chu. Go vin na champur an chi de ke, kei ta score chu champur ka chi go vin le. Last minute na chu champur chu che ta lo du hin. Hada MU a chi. MU a ki chi. Chang chu MU kikah che mai mai chu a danger dan chu Singjamei kikah ho chu. Sir nang chu pau da yeng in kon kihoupi ta nge. Nang chu thip in kitou tan ta ta. Ka tou pi sei vang ma chu thip a kom. Ta chu MU lang kitou. MU kilut. Ei ka ei to ba su ka batchmate pa to Singjamei pa ei da bia pa to ko thong chu duty kin. Ei MU sunga chu ka chang sia ei mi ka hi chu. Pa na score da chu le, Pu Minlal to Minthang hin tin ka ginchat dan mo. Achu MU sunga chu ma cha kipau ngam lou thip a kium lou. Mei lou cha wai yeng, yeda khet toi to, tribal hospital a yeda, se, ei, khat ut no to. Achu lasa jing ka langa cha Assam Rifle hung ba, nam phu achu student ho chu first sem a, ka bang ke to tu ba. Na na in ka run run le, gari ka ga kum kum chu, IG pan phone bol, ka khoi sa ko tu ma chu. Siam pan ke ho pi no me tia. Ka tu le Siam pan. Amang nang Moreh chalo. Oi, FIFA ya punya. Ai mai ki phe nai lo, sa ki vote ki do cha chu Moreh lang ka jot ki. Ka chiu le Tengnoupal a chu ei lut sa lo ei mi ho chu. Khat na khat dong chu chu ma cha chu. Cha chu Pallel a ka order na. Pallel a ni, i ha ni ge da ka mo chu. 12, 13 chan ka mo ki lo. Acha Pallel acha chu, ka lut, a lut dinga kom kit jiu, kilut thei lou kom kile kit jiu. Ho chun khatvei chu, nuijat um ta chu. Mob ho, mob del doh di dan a ka kun le. AK ho pian ka bu le. DIG sir, wong ka mo sa keng a kha. Ba le ho, kita store tu pa chu. Ninoi. Keng tam tam. Ei chang kha. Pa pa dum dan chu, chang chu. Ka hello ei chu le, sil mai mai chu cha ki. Ikuna kiche le hi glass an siu, pa mei thalo ka bu le. Ba kidoi poi ta kam kile, ki. Kolel police station a cha ka lut ki ta cha kam de. Ta chu, kam kile, upai um talo ya chu, sarkari lun chu kam kile ta vin tia. Isagi ni ge jo kam kile. Ai kilhun ba chu. Squad la hung chu, ei umpi di pen teni, Domi Lal to, Minthang chun, sir, ko ni che ta en ti ke. Ka loi ho che gam ta ve ti le. Upai um lo, ko he min che mo le no ni che ta ni ta. Ei chu mei le squad ho to ko squad ko ta. Ei chu le date 14, 15 la chu hung pot to pe pe hung ko ti ti la chu. Ei chu squad ho chu mi pha wang hi na chu. Ei le ti chu. Mei le yu siang chu khat phamo hi tin. Chu. Koi ta bau prang chu ei umpi ba. Aadhaar card pe u si chu khat. Kya chu battalion jong ka ga ge chu. Ni ni thum ka ga ge na lai chu. Ni ta wa chu um ta hi tin. Battalion ka chang sa ka ga ge ye. Tiang khe pon kisa dan chu ka nei lo. Sa chu. Mong ta kam chu. Kya. Sa chu na sa chu. Tiang phone koi koi hang phone an bol lo. Kei pina bol na lai ham, che ta ni pi na chang sia bau pra nam ma. O se yang chu la sang chu. Hoi ta cha te yang chu mi. O ma nei di chu ki te lo ja chu. Guwahati ticket ka ka. O ro chu airport ka thak sa. Guwahati lam ka jot ta chu. O chu ni khat ni ni jo lo patan te ki ti chu. Patalo. Yang chu a chu. Ave kong kin na lai se le pa ya. Aya kong kin. Guwahati ka che o chu ke. Jun ba ha, tanga chu phaya kha le kahung ka ka che a bau pra chu. Ikai le ka tu da da ka ro chu ka kila to asa. Ai chu kida tha e ta. Pi pi le, wan cha ba dam ta ai kin ki thei ba. Pa ta ki lu Pathen, ama min ven thang ba min lan. Ki pa in wan, wan cha lung si ja le ko ji ba. Oh. Pathen, Pathen ba ta. Hoi, pha chu aban chi pai hitin, aban a hi Sir Lalmilien Misao, MPS, former Adjutant Commander at 5 IRB, aman phat hin la pi le. Amen. Masa pen te, tabang, apha i piu tin thang wa tin. Tabang kin hin gong lamkai ho chunga kipa thu kan sei. Lua an sei tan. Hitabanga lamboina hi jong le, kingailu ta a Churachandpur a ka jam doh ho, 5 IRB ho chu thu chom ahi ta. Ho, sadari sa ho, hi kia, chu chom na ki na bom le. Pa cha na sang pen kan pe ni. O ti le tua i dinmun u hi i se se ahi pon. Khat ka sei nom in ki ho u ti tai. High school kai lai a ana kai khom si sin i sei dam. Kingailu jing na, ai lo le, loi le gol ina hi kha ve ti, i sumil lo na ding i ti, WhatsApp group khat an create lo ve. Cha ka bol be me ji pham i ti le. Ti chu, i hon jong i jui thei lo pha dam ti ka sei nom mo in. Bang khat chu ahi le, ji anei te ka na kei ta a ji nei jong um ji hin, ji anei te jong le kipa pi. Ji ja kipi ding ai lo le. Ai ka a cha te a dam mo, ai lo le a ji a cha a dam mo jong le kithopi na hi ti pi ding ti. Vangset pi a leiset mi hina a chu thina manna um jong le hi ti a kipi ding ti a hai kivil to na hi. Ka na nei ji vin ti tabang chu. 5 IRB no, na nei jong na nei mai thei u. Na nei lo ahi jong le chu chu bo nei thei leu chun pha le dam ka ti. A um sa hi le vang chun kipa um in. Pha nei le sa. Pha e te kipa um in. Hiti ana bol u ja pha na pha e. I sei bang uva, i ho hi tua hi. Loi pa ma i no an sei ta. Pha i ki le ding jong hi. Samna hung um jong le. Kum jan lu dam jong ki sei thei lo. Na. Tua ti le tua i va na sei u. Joseph nang ka mu in. Lung he lo min. 2009 kum hi. 5 IRB a ke ka lo min so. Rest ni to. Ana ki vo ko hi. Ama jong department chom a tong jong le hiti a nin gel to va ki ho jong nin gel to hi. Lopi mama in kipa umin. Chutile seinom pen chu ipi ham iti tengle, kingailu tah a umkhom ding. Hiche hi khoh pen ahi in. Pathen lungsetna a damlai cheng ho jong hin, ipi hile, boina hihen lang hahsatna hijongle umkhom jing ding ti jong nangaito u jong chu kadeisah in. Chuteng le tua amangsa min jong ahin seitan. Battalion jong kisuhlou ahitan. China chu nahon jong tua DSP sap jong umin, chutile OC sap jong umin, amaho koma jong ipi sei ding ham, eiho Kangpokpi a hi ken jong kasei jing kei ahi. IRB Battalion Headquarter jong Kangpokpi a inei pouvin. Khat in, amahon asei ji leu, kapo Kuki khu Kangpokpi District hi ati vang uva khu. Ikha tua, ti khu lian a kona khu Kangpokpi jui ti sun ti cha hi ngen u hin na. Ikha Brickfield umna khu. Lang sese hi Kangpokpi khu, adang sese khu Senapati hi. Chutile IRB MR chu ahile, law and order ahi tengle, SP noiya um, Senapati SP noiya um ding ho dinga jong, ipi sei ding ham, panlah ding dan chu boi ding hin, china chu nahon jong hitia hi aum sese ding ahin, tua officer ho koma nasei uva, iti ham khat hi umden na ding lampi khat phaiche ding chu lah a ding hin, ti ham khat nangaito uva chu. Amahon jong SP ho kom hi dam alien le ho koma sei ti uva chu pa jong. Ei jong hi galjam kihi uva, galjam kihi nan sei leu. Police headquarter a posting kahi. Kei chu Kangpokpi a kahung doh man, ka insung mite chu phai a um den ahi. Kei quarter chu ahile Lamphel CRPF kom ahi jeh a chu. Lampi khat in ei khen lai a chu, amaho sot tah jo a hung doh ahi. Pathen lungset in, eiho, inam mipiu mi tamtah hinkho ana bei ta jongle, adam lai cheng hon jong kingailu tah a i um diu, chuti bang kin go ni khat veve le. Kum seh chu lah a in tin nan go ni uva, nin ko u jongle kidamna a chu phat ong kinei le, kihung jao jing inte ti jong chu kahin sei hin tin chu. Ko seh seh le ven kipa thil pe jong nei pe ven china chu kipa thu kahin sei. Program man chin lhakin utin, aban hi, holim na ngen che le themkhat ngui che che uvin, tuin kisuhal na dingin, phat khat ga nei uvin tin, Pa Hemlam in chai la khat nasatah in hin oilhah pi leu kipa umin te. Ram sa, sa te ho le, kile piu ta, loi le bu te ho, aya lo ta, ho ho. Nang uva, kan si ngam chi tham ti le. Kei la sa thei jong kei pon, committee kan gospel, Christian kong hi vang a, ma chom cha jong ka bai hat jong lo. Love song jong ka bai hat jong khat cha jong lo, ei jong le. Ese ha, mo ko lam kai ho, entertainment a ti ya te na. Ko wa jong ai kun thiam jong ka thiam kun song ka sa thei kun. Entertainment a kan mo bo bo kun han lo le, a ta ta pa ni ni ya ka ya. A ting le, tunia, chep, Ka da te te a ni jong nong ne. Bible le. Tuni vai ho mo tu tu nong. Tuni vai ho mo tu tu nong. Kong hen ti jong la kong ding nian ti jong ne ni ding a kong ti bu nong ne. Okay. Kan mo ne. Da bo lo. Ti chon. Wa kan sa tu. Assam ha lo da nong la. Asam jong bele chun. Ahan ni sa me ke pa ke na. Asam jong, Assam ke ding lo la, min het ti leo to nei, ku sei jong, sei thiam kun, sei thei ti lo la, sei thei so ke, thiam lo ti da. Ai, me ma, pa pe na, pa na, army a, lang sa pai pang sei. Nang mi upa, mi pa na hen tuni, ipi lunggel na nei am. Iti kivaihom, ti um lou hen. Rank and file ahi, atu, nang che tak, la che tak ti le. Supai se vang chu, thusei thiam vang chu, ahet lou hen na. Chun, thu vang kisei thei lou hen tu, chu, kan ngai tu, mi het thiam ti vang tu. Oi ka ti na so sin na ni la pi bo sin ta ka cha ngai am ju sei ti. Theme, theme.